Dele, dele, gato. No, dale, ni bueno. Ma, ti. Llama. Ka biri, numa, Sisito? Lorio. ¿Lorio qué? Suazo. Ok, ok, ok. Pensanga en tema. Ajá. Ok, ok. Ati irumu bau ya Limún, bro? Sedü. Oh, 7 irumu bau. Kata chubali bura pitu, no? Edi ubinde. Katola shabuguelo era pitu, bro? Lo une bosa la nebugo. Kata namude ema. No, la bude ila ya, ya uágu to. Seni to ya. Ani te tebegi. Ha? Ida dia? No, magadiena mandu. Ok. Ya. Ati handa luba, nigi luba uágu tun animalu to? Ita puidu la da. Aba, güey, kasram. Ok, ok. Aba la, güey, kasram. Ati tigudi animalu to? Novato. Afena tichu balamba. 67 de brazadas. Oh, ok. 67 de brazadas. Leti da bube? Leti da bube to kai bidi si gudi. Oh, di si gudi. Ok. Kai bidi si gudi. Le thousand animalu to, hafa, hafa animal. Ok. Ka biri le uite? Anino. Anino. Marcelino Mena. Oh, ok, Castro, ok. Vega, no Anino. Ok. Mama bamule ligía? Yaki. Yaki ligía. Nai. Gemu, gemu hati bai. Nai. Ok, ok, Nai. Ok. Yeah. Lida bote aban fulasu wagía yara tuma búguchu. Oh, ok. Yara centro. Vecino, güey, porque. Oh, ok, ok. Es no, güey, Fausto, Dofo, todo eso. Oh, nuevo. Ah, nuevo. Subusi, subusi te gia buguya. Yara mutu wagía lidan aban. Ya, ya. Au to Félix iga yara. Ya, la wei ha lau bou. Ajá. No, kátei mutu ya. Ada, güey, no. Ya, ya. Wala da gu bou li eti. Ada, güey, no bou. Ya. Ah, bueno, numa, ka biri pátiwa? No, no, no. Ka biri, man? Kali? Keni. Heni. Keni. Oh, Keni, Keni, Keni. Katu haña buguya ha ya Limún, bra? Lugu bimigife. Lugu bimigife ba. Migife ba na fe hasha na gaya. Kata sho mane radi hasha balibu. Miguel Hernández sir. Radi. De lugu búguchu man. Laguna nugu, laguna na sansa, lugu mugu na sansa, bueno. Niga shiga haya, bueno. Ageti. Ay, pues, hísieti tia seni hani lugu wügüri le, lanta, lanta namule. Ya, ya, ya di mani. Ay, ni ata diga ba dasi otro lado, ya lun patrón. Ay, entonces sí. Tu, ya di, halente bu pátiwa? Sangana ba. Oh, ok, ok. Sangana. Ati irumu bau ya Limún, Cueto? Hanta ya ba, porque tu mana wa ya ba to bona, sí, sí. Oh, ok, ok. Ya, niduhe tia, o Velázquez, le, Velázquez. Exactamente. Boy to ga Velázquez, ma mina go buiti gui ha. Fena uágu la hama fiu namulenu. Ni hati. Batugo uino ga. Alafuru aban norte, un norte, un frente frío que venía de Norteamérica, de Canadá, y afectó estos sectores por acá. Está un poco así colorante el río, están las playas, hermosas playas, hermosas tunas con uvas, con mangles, cosas hermosas. No, ya ba dimo ye le nege, wayali nuwei tuguya. Namule, solo te isi tio, ayuba be lau beya. Aba nasamina, ani saminaña, saminaña. Ligía tia, ligía tia busenbei asagarun yagiñe. Bahayabi, lun hanügüni wama uéi, wamusuti sumadi wama. Fuese wagía me tia nabana gütün boni haba. Entonces sí. Ligía te tengo ya hawa yagütün. Tramuto. Lume odía heni maluha ya. Ya bana.